Ecche, ei je hi hoide tomar kalogoto oye getigunor uddisse je tumi oi Buddho pujo, songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, senokke nanakkan je hi hoide punyo hormo je guri dila, punyo hormo je gurila. Asole muloto amar hodokkani misunderstanding oide hi hobar po? Jemen ikko ei manuj ikko mojje hodatte hoda, te ami hi hoide holonare bile dhormo guri dibonge. O, holona udije bile guribonge, holona udije guribonge. Asole muloto ei je dan punyo hormogani olode je gore tar hoide asole de. Jemen ecche mone goro na tumi jara jara gorbo une iyot ei ecche ei Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, aro je Buddho pujo, Sibuli pujo nana obotte ja kichu ayojon gojjo ai. Gorbo une tumi ja kichu gojjo, ei punyor pholan olode muloto tomar de. Jemen henokke dhoronor sen, ei punyo hormogani olode onekta sanye dhoronor, asole muloto de. Amone nije nije punyo hamebo, amone nije punyo hamenei olode, ei je getigonor udije punyo bilei dena. Kalogoto oye, kalogoto oye getigonor udije punyo bilei dena. Asole muloto ai. Judi hono ekko manuj te judi nije judi punyo judi no hamai di oi, nije judi punyo judi no hamele, nijor bidire judi punyo judi joma judi no thele, tahole sei manuccho te punyo bilei di no pare onyo jonore. Te manyore punyo dibette agolotte amonottu agolotte joma tha pore. Amonottu judi no thele malen manyore bak diber hono haron ekkan no thai, hono ekkan uboi no thai. Senolai manyore bak di paribette, ortat amonor je hudummo kalogoto oyon, sigunore bak di paribette olode amone akke punyo hama pore de. Bujile ni hodagan? Esan olay ecche ei je tumi je iyode Buddho murti dan gurila, ecche songho dan, osto poriskar dan je gurila, obossoi ei danor punyor pholanit mohot ekkan iye age, ei phol age. Jemen, hono ekko byoktiye jodi, te jodi Buddho murti jodi dan jodi golle malen, tahole tar sei Buddho murti danor punyor phole emen ekkan tar punyo sonchoy oi, jonmo jonmantore hono ek jonmo tattun hi hoide bodhi gyan lab guribar ekko tar hetu utponno oi jai. Je bodhi gyan hare bujai de, bodhi gyan mane olode asrobokkhoy gyananore bujai, bishesh gurinei. Ami jonmo jonmantore jonmo sakkabot guri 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 thei de olode amar muloto pisone thai de trishna ebong asokti. Ei trishna ebong ei asoktittun uddor ona olode bodhi gyan. Jarattun nahi bodhi gyan obo, gyanan obo, tara ei jonmo onar haronan tara degon, jonmo onar haronan degon, se haronanore tara somole utpaton goron. Te sen olai sigunor ar tarar punojonmo no oi, ar punojonmo no onar harone tara dugottun uddor oi jannoi. Ei se gyanan lab guri parebar hetu utponno oide Buddho murti jodi hono jone jodi dan golle malen. Jotokkon porjonto ikko manuj, ekkan hoda agede ai de, jotokkon porjonto ikko manuj ei jonmo dukko, jora dukko, byadi dukko, moron dukko, ei dukkor jinissan no bujibo, totokkon porjonto se manuccho ei jonmobottun uddor obar te no sai. Je manuccho dukkoganore dukko ijebe sinibogoi, dukko ijebe sinile mane sokke te tattun se dukkanottun uddor obar mone hoide. Jemen hodatte hoda mone goro na, amar ei heyegan olode osuk bisugor gudum. Osuk bisugor nitto ekkan nole ekkan thai, ekkan nole ekkan thai, hintu jotokkon song beda no dibogi, sotokkon song ami susto surile mone guri di, nijore nije gom agoi, gom agong mone guri no guri, sen olai nijede guri thejeyoi, hono jone dabo no guri. Jokke nahi osukkan sinibong, osugot puribong, sokkene se osukkanottun uddor obar, sokkete ami habu dabu, habu dubu hejeyedi. Asole ei je jonmo jokke nahi loye, jonmo loyede sokkettun dhuri amare je 11-gan agune borabor angar, 11-gan duge nitto je amare je angar, hintu ami amar ei hi hoide moho harone ami ei dukkoganore ami no degi. Ami ei je jonmo ona duk, buro ona duk, osuk ona duk, muri jana duk, ei dukkogani ami no degi bidai. Senolai amattun ei jonmobottun uddor obaro mone no hoi. Uddor obaro mone no hoi ebong se belai amattun chetona guribero mone no hoi. Jenor harone ami ei jonmobo janye guri jonmo loye, ei jonmobo amar polim jonmo noi, er agedi ami asole onek pola jonmo loye ebong porobortiteyo onek pola aro jonmo lo puribo amattun. Jehetu ami to hono jonmottun uddor noi na, jonmo sakkabo amar bondo noi bidai eibabe jonmo lona, muri jana, jonmo lona, muri jana, janye guri guri thejelloi. Emen ekkan jinis judi ei jonmo sakkabo ekko pakka de hade, emen ekkan somoy ejede olode manujor dogon ole bar bar aro ami manuj oniyo jonmo lobong, sen hono guarantee-o nei. Hoto somoy, hoto somoy emano hulot ja puribo, hoto somoy hi hoide ei preto hulot ja poribo, hodo somoy don le osur hulot ja poribo, hodo somoy don le norogot ja poribo. Eibabe amattun 31 jen jagat guri guri, guri guri ta poribo, jotokkon porjonto ami ei jonmobottun uddhar no obong. Sen olai Tirikuddur Sutror moddhe ekkan hoda hoide, ei je Tirikuddur Sutrobot je hodagan hoi, jara nahi kalogoto on manuchchune, kalogoto oye manuchchune nahi tara preto jodi jonmo jodi lole malen, preto jodi jonmo, preto onei jodi jonmo le malen, tara hi goronne, tarar puron jagat than. Dei, puron jaga sobi than noi, otoba tara hi de tin rasta murot than, otoba goro durot than, otoba hona bidire than. Thi than de. Tarar ei gedi hudummore bacche thane, gedi hudummoi tarar udije hono punyo bilei don ni hono. Jara jara muri jiye manuchchunor jodi punyo jodi hom jodi ole, tarattun jodi, tara jodi mane punyo chetonagan tarar jodi hom jodi thele malen, tarar gedi hudummo mone ole majon odok, mone ole ektal dhon sompot thok, mone ole tattun tenga poje ektal thok, tar poreyo tar gedi hudummottun, o, bile babar udije ekkena siyong dan gorong, mamar udije bile ekka siyong dan gorong, ei chetonabo no jage. Gelle hille honna hijeni ikko idare call gojjede, bhantebore call gojjede. Honna ikko bile manuj mojjede ai, ei se bile sobona degede ikko gado bidire age, iye ta mane bhat bile dan guri dak hoi di bole. Sobona bile degeye de ai de. Gelle hille phone de hulo tona sunyonge. Te sanye doronor ghotona no gode to noi gode. Mane ek pala ekko iye hirittana mottun bijer gorede bujoni. Mottun bijer gorede, accha hode bhante, hugigun mole do juru hor. Jigun muribak sigun doro no lagan, sobone no degan. Ama sangma hone hi hakke hode dor lagan, hakke hode sobone degan. Hirittan ole malen bile dor lagan, sobone bile degan. Ar hugigun do jigun moron sigun juro, jigun moron sigun juro. Mui tare hongotte jehetu igun ada odottun tara hirittan oyon de. Tarar mabo, tarar bappo jonmo jonmantore tara nije jehetu punyoban, tara punyo hormo gojjon hendelai Buddho dhormo hulot jonmo lobar sujukko peyon. Buddho dhormo bichchesor hulot tara jonmo lobar sujukko peyon, hintu sei Buddho dhormo hulot jonmo lobar sujukko panar porediyo nijore nijer hiyode oggeno hitte janar harone ada podottun tara hirittan oyon noi. Hiya, tui manjore, jekono ekko manjore tui je hodagan hon, hodagan hobe de, je manuccho tore se jinissan puripunno guri dibo. Hodagan ai de, tui bicchej goro se ede paribo. Thik ekei rup bhabe, je ma bap, je gorbogun, hiyode ekkena Buddho dhormor obolombi obak, tattun te ei bicchechan age, Buddho proti, dhormo proti, songho proti bicchechan age, ei sibere te se hodan hole lab obode, jibere se hone, jibere se, jibettun se chetonagane sibere honeyo lab nei. Te tarar bappun, tarar magun, tarar atte boranga, tarar edi bongso, gedi bukti, tara sidu hono senokke bicchechan nei. Tarare udije tara hobor panne, mui ajar lak hojoli gorong, ajar lak hong, tara mor udije punyo dan no dibak. Hitte dol lage dak, magana mu pide jurbat hitte gottak. No guribak. Ha? Ta igun do tarar bongsodor, tara gedi utte ekkena ole mane bicchechan age haje senotte janibak do. Odokkani khetre di jonmo bore senokke dhormo guri nirbhor gorai de. Hodo somoy sanye dhoronor oide olode hi, muribe somoyot hono ekko manje jibere loi ekkan tar apon bab tai, se manuccho loi tar ekkan trishnar ekkan bondhone harone, se manuccho loi tar je akorsonan je taiyo muri geleyo. Jemen, ami ekkan hoda hoi dibo, bile baba bile jonmo oye gedi, dada bile jonmo oye gedi, bebe bile jonmo oye gedi, sanye dhoronor guri jonmo no on de no, jonmo on. Hiya, haron trishnar sutre, trishnar banor jebe ekko ban tai, sei trishnar banno amare borabor aro ama sidu, ama gorobo uno sidu pherot ane gode, haron sibe loi amar monan attached thai di. Ekko mane trishna loi ekko ban thai di, sen ole borabor ta sidu amattun pherot eja pore godi. Ei siber harone olode sei trishnaganor bananor harone gorbogun sini, attiyo sojonun sini, gedi hudumbogun sini, sinileyo, jibe nahi tar udije punyo dan guribo, hobor pebo, sibere te se hodan hobode, jibettun hiju aja no tebo, sibettun te no hobo. Jemen ikko neyana dongsa manjottun homole ami siye tenga dar udor makkiyo di. O, makkiyo na hono bola, sudi tenga, duno tenga no magiyoi, jaga hinibini no hoyoi, jibettun tenga poje agon hobor pebe sibettun tenga udor magibong udi. Haron te di paribo de, di paribar ikko aja ikko thai di. Jibettun hiju otottole aja no thai, sibettun nei. Ei senolai, Tothagoto Bhogoban Sommok Sombudhor hoda olode hide ei Tirikuddo Sutror moddhe, jara nahi gedi hudummo moron, tara olode sanyore hodo somoy, duk hosto pele somoy lan somona degan. Eh, bile duk pangor ekka more ekka punyo dan gor, more bile batta ba, more ekka mo udije ekka siyong dan gor. Sanye guri degan hiya, jahate te sittun hiju pai. Bhogoban Buddhor hodar olode hide, jodi hono ekko manuj preto holo jodi gele ektal dhon sompot, ektal te iye hiyode bhat thaleyo bote. hebar hono ari no tai tarattun, hei no pan. Tarattun olode hide bebsa banijjoyo hono guribir hono ari no tai, tenga poije hamibar hono ari no tai. Judi gedi hudummo monusyo holottun gedi hudummoi judi punyo judi dan gorone sokke te palak, ar judi gedi hudummo judi odharmik ole, gedi hudummo judi tarattun judi iyode sei chetonabo judi no jagile, tahole ede ei obosta bai thei gelo goi. Senokke hono ekka sujog no pai. Ei ja pet pora hebo, sei pet pora hei thebo de. Hono mane senokke bado hei nabo, paniyo hei nabo, ei janye bade thei jabo goi de. Prede, iye judi mane preda holo judi gele ai de, ei senolai Bhogoban Buddho hoide okta okta olode hide, ei janye gurinei songho dagi dugai songhore bhat siyong dan gurinei guri habor sugor ja kichu iye polai, ei amonar capacity buloi, sei onusare guri songhore seba pujo gurinei guri ja kichu punyo obo, ei sei punyogani sei gedi hudummor udije dan gorana. Senolai Buddho dhormogan aro ek hittedi olode ei gedi hudummore sombol guribar hoi, sombol guribar dhormoyo bujai. Ei jinissan, ei hiyode ei janye gurinei gedi hudummor udije punyo bilei di paribar capacity-an bana Buddho dhormoganot agede. Gedi hudummor udije, gedir udije punyo bak di paranar jinissan. Hitte hole, haronan olode, ei je sason je naki age, ei sasonan trishnan mukto sason, dugottun uddor obar sason. Te jara jara nahi tar sijjo mondoli jara jara, igun elakke supatipanno, tara supati protistito de. Gom podot tara nitto adon de. Tara, hi hoide, tarar ontorani bhantegunor, Buddhor ebong tar srabok songhor ontor sittobo moitri, koruna, mudita loi nitto thai. Senolai tarar ontorani trishna mukto, asokti mukto, moho mukto, desho mukto sitto loi tara dan grohon goron, ebong sei sitto loi, sei sitto dokke dhoronor manjore dan gurinei guri sei punyogan nijeyo judi lobho desho moho mukto oneyo punyo judi bilei dile, ei selokke bej gurine sei iyegunor upokar oi, gede hudummor upokar oi. Onobola tumi no suniba, ei Hristanor hoi, je Hindu dhormor hoi, je Musulman dhormor hoi, gede hudummor udije punyo bile dongor loi, se jinissan no suniba. Tara se jinissan no thai, bana ama Buddho dhormo anot se sikkegan pai di. De, hodo somoy senolai olode manuchchunottun dhormo punyo chetona jukto uri thana dorkar oi. Je ma babo, je mabo, je bappo nije dhormo chetona loi jukto uri thai, ta po sabare te se dhormo hitte di te se sikkegan di paregoi. Mui hono somoy manuchchunore honge senolai, hodo somoy manuchchunore honge senolai. Ti age to pobore tui lega pora sigor, ti age to pobo hi hoide, to pobo petto jahate dole guri pale pare se bebostappona guri dor. Sen bhalo hoda. Somajot dol guri sino bujjo obar sele, somajot dole guri judi se solafera guribar judi sele tengabo je lage, soy sompotti je lage. Je manuchchottun tengabo je no tai, dhon sompot no tebo, se manuchchore manje no sinon, se manuchchore manje gurutto no don. Ti age senore bitti dinei nei, senore, ei, senolai. Orthat se somajot sin buccho obar loi, se somajot dole guri bajibatte, tenga poisa hamibar bebosta guri dor, se buddibo sigei dor, tara lega pora sigine sigei. Hintu jinghanigan sot pote solibatte, jonmo jonmantore jahate sukho, ikko sukho onneson jahate guri para jai, senolai tottun tare dhormo sikkegano dena dorkar. Je gurubottun, je pobottun dhormo sikke no tebo, se gurubo, se pobottun, hi hoide, janye dhoronor bile ekka baba mocche ekka punyo bile dong, ei jinissan no tai. Ecche ikkunu ei America dokke jagat, Western country manuchchune tara Buddho dhormo onore hitte bej gurinei study guribala sadon, tara study guribala sadon olode ei concept potte. Tara sidu jabe muribe sibe juro, jibe muribo sibe juro, tar udije punyo bile dibar, senokke dhoronor ekkayo chetona no jage. Bujjone hodagan? Senotte Tothagoto Bhogoban Sammok Sambuddho pojjonto te jeda thakke somoyot, je manuchchunottun nahi parami age, se manuchchunottun, se manuchchunore te hi hoide jotton gojje. Ami jara jara ikkunu manuj oye, sobai hi hoide pabe phola manuj oye, honodin oi no pare sen. Ami manushyo jonmo lab gocchedi, ar jehetu amattun punyo phol agede, ami punyo gocchedi ago jingani, punyo gocche, sei punyor phole ami ikkunu manuj oye. Te amattun sei dan, sil, bhabona, punyo rasi sittor moddhe age buliyene ami ikkunu manuj oye. Ikku jodi ei jinganibo jodi se dan, sil, bhabona goi jodi se punyor pholanore jodi ami jodi jotton jodi guri di oi, tahole amar aro ittun unjol oi jebongoi. Hodo somoy dogon ole hi oi hobor po? Dogon ole orohot obar parami theleyo, jodi thik moto te jodi hi hoide senokke dhoronor poribesh no pele, sanye dhoronor jotno jodi no pele, sei orohot onar ei bijiboyo tar nosto oi jai, orohot oi no pai dogon ole. Sanye dhoronor Buddho jugot, sanye dhoronor mane kahini pa jeyegoi. Senolai ei, ikko Brahmon olode, Buddho amolot ikko Brahmon olode, se Brahmonno olode te ei mittha dristi somponno. De, Buddho bicche no jabo, dhormo bicche no jabo, orthat badi hoda olode nabile bana Buddho no, te asole mane dhormo bolte bicche no jai de asole. Te Bhogoban Buddho tare dekke de, asole manuccho parami ban. Manucchottun asole parami age. Te ikkunu sibere tare mane uddor gora puribo. Bhogoban Buddhottun tare sit purir. Buddho nabile bana se Brahmonyere noi, ei songsarot joto hissu judukkun poranbola agon, bek poranbolagunore hoj pai. Bek poranbolagunor proti tar moitri, koruna, mudita age. Aje se Brahmonyereyo age de. Hi gojje? Sedinne mane Brahmonye iye jar haber. Jar haber te Buddho sidu jeye. Buddho jeinei je bichar gorelloi. Hoide, "Brahmon, a hi goror?" "E," hoide, "jar habongotte," hor. Mittha dristi somponno onar harone Buddhore denei deyo, bondonayo no gorilo. Nabile ekka hujuji madebo, na sendokkeyo noi. Ora puro puri bejar peyede manjo dok, ta doge te judo ugure haber gai, maiye jar habette ai. Te bichar gorede Buddho hoide, "Ah, Brahmonye, hi goror?" "E," hoide, "iye, dan huji pette," hoide, "jaga hajangotte," hor. "O," hoya, hissu no hoya, te jegoi. Aro se poredi hoyek dinor poredi dan hujette, se somoyot aro Buddho sidu jeinei je aro ek pala madelogoi, hoide, "Brahmon, a hi goror?" "E," hoide, "Goutom, iye," hoide, "ekkana iye dan hujongotte," hor. Polim ek pala madegoi, aro ek pala jokke madegoi, ekkana mane ajine aji hoda holo, didiyo pala dai. Te aro se poredi olode danani hiju hiju utte, te mane herani uguratte se somoyot aro Buddho jeye. Aro bichar gorelloi, hoide, "A Brahmon, a hi goror?" "E," hoide, "ekkana," hoide, "iye, herani ugurongotte," hor. Brahmonye hotte, hoide, "Tui," hoide, "tui do," hoide, "more prai hobor sobor loj, prai mane more hobor doroj, mor loi prai dole guri somporoj. Tui do," hoide, "ebarot mor ekkore bondhu olegoi. Mor," hoide, "ebarot tor, tui," hoide, "mor ebarot bondhu ole." Te ekkan monane ekkan kolpona gojje de, mane kolpona hi ekkore hoye. "Ei danun pagile malen habimu, first tore akke dim," hor. "Tui," hoide, "mane sangadik guri more hobor doror." Hodo somoy manjor monani jidi lode senokke dor gora pore bili ai de. Je manuccho tor sotru, je manuccho tore iye no pai, se manucchore jidibar ole ta loi somporona. Ta tui jokke nahi tare bondhutto bhappan degebe, se manuccho tore bondhutto bhappan atte guri ta monanot tor proti bondhutto bhappan jonmo obo ai de. Te je Brahmonye Buddho dhormo songho bicchej no gore, se Brahmonye nabile ikkunu bicchej gore de na, ejo song bicchej no gore, hintu ekkan apon bhab ekkan mane jonmo oye de ai Buddho proti. Te senolai ami janye uri ekkan hoi dibo, mane hono ekkan ole malen amiyo sini guri akkol di do, mondirot, bhante unore di, ma babore di, nonei, e tayo mane siddhanto gojje de, jokke danun pagibak, danun pagibo gai, habile, polim, Buddhore ekke dim, Buddhore di dai, te mane mui bijibar lak bijim, ba hi hoide, posa bara dibar lak dim, mui hebar lak hem. Ejan yodon ekka siddhanto ekka loye ai de. Ene ene se iyegani bekkani puripunno oneyo danan pakki. Danan pagine pagi bellianot bera jeye danan salloi. Dole guri rini sar. Hoide helle habemmi hor, helle hoide dan demmi. Ei se lokkeyo aro Buddho sot lummegoi. De, hoide a Brahmon hi goror hor. Ei hoide ekkana danani hoide rini sangotte hor, habe da okto oyegi, helle habim hor. Danani helle habim. Hoide polim hoide tore akka dim hor. Tore akke ek bak dim, tore di dai, te hoide mane mui iye gurimmi hor, mui hem, mo gidi iye mane mo gorot hamot lagim, hotte ai de. Ene ene ek buga jalo gorot gelo, gorot jene je rettobo sinde gorer, mane helle dan pang gurim mui, dan pang guritte somoyot bat agalotte danun mane nigilem ek bak, se danun nigile nugulai danun hi hoide danottun sulun nigilem, bara bani mui, se sulun barani agalotte Buddhore akke dim. Te manujore, jonosomajore dagi dugoi batta bem. Te hi hoide ek dagi dan mane golat bore burai, ei mane bejim, ek dagi mane mo pore dim, mo jire dim, indi indi mane senokke dhoronor sinde guri guri rettobo age te. Huji oye. Ektal huji oye, haron danani dol oye. Indi Buddho hobor pai hi ghotona obo de. Buddho tar dibbo sokke te dole guri hobor pai de hi ghotona ghodibo. Hi oye? Sini nyere rot emen jore boire, sile boire jor dede, musol dare jor boyer dinei di. Osiraboti nodigan naki hakkene jor, mane jor dile goda palo polo pani oi jai oi. Ei se Osiraboti nodi bari jene jei, rede rede se Brahmonye dan bui, dan ya ora ses. Goda alaj nejeyede. Alaj guri nineni aro sot goda sor buji buji sedok tok. Mane danor majara hojara totally nei. Ene ene tarelle jeye. Dan habibette mane sa jeye de, jene je saye de dan bolte hissu nei, hajakkere bana hula matto agede. Bana hula matto agede, hissu nei dan. Ekkore emen pire pelo, emen monot dugolo, oide no olo aja, sai. Monot duk guri gelo. Ek bojoror hadoni, ek bojor song hadoni gurinei guriyo mane mor hissu no olo, lab lobide no olo. Ei janye tonor monot duk gurinei gorot jeye bole ubung bung guri pojjegoi. De, bhat pani no hene um um guri pojjegoi. Bhogoban Buddho do hobor pai. Te mane se ghotona ghudibo de seno hobor pai, se ghotona ghotte de seno dole guri hobor pai Buddho. Ene ene Brahmonye sidu gelo. Brahmonye gorot jene je bichar gorelloi Brahmonittun. A hoide Brahmonye hoi hor. Oiyo hor, oiye bidire age. Ja hor dakko ja. Mui iye, mane more baji dit. Buddho dager hor. Hotte ai, bile dakko ja ejok. Hoito jodi mone goro na, agedi duri, akkettun duri jodi Buddho jodi singiri jodi tare paj no didu, paj homme ai sen de. Akket duri tara jodi mane je jodi no made dogo, ekkan jodi Brahmonyo ontoro jodi bondhutto bhab jodi no edo, sannye di Buddho dagi, dagi ne dagi elun na? No elun. O, iye mane ekkan bondhutto bhab oye, ekkan hojpana ekkan jonmo oye bili ene, jokke nahi Buddho dager, hobor peye, te hi hoide, ei haboro umottun nigili no huloi, nigili ecche. Brahmonye ai, nigili ene bichar gorillo, "Ah," hoide, "hi oye hor?" "Ah," hoide, "Gautam, emen," hoide, "aja elo mor, edokke dokke doronor mone gojjonge, polim danun pemu, tore akka dim." Eh, nei, hoide, bek ses, hoide, mor jettoman hamore gojjong, jettoman haduni gojjong, bekkan panit polo. Ek bojoror, ek bojor song haduni gurinei guri, ikkunu hingiri hem, hi gurim, hissu buji no parongor ar. Bek mane buro ojom buddhi nas oye goi hore barot. Haron bana thai ei dananore ajai guri royong mui, ikkunu ibuno gelakkoi, ikku hingiri hebong, hi guribong hissu nei ar. Puro uboi sara ojeyong, buddhi sara ojeyong, ei hoide adamora oyong hotte ai. E Buddho bichar gorede, Brahmon tui hi hobor paj, tui hi harone ei dukko oyoj, ei dukkan tui hi harone pot tui hobor paj? Hoide ta hobor do no pangor. Tui ei dukkun potte olode muloto trishnaganor harone. Trishnaganor harone. Ei jot Bhogoban Buddho hoide, trishnattun olode hide? Dor utponno oi. Trishnattun mono duk utponno oi. Je manuccho trishnattun mukto oye, se manucchor dor totally no thai. Dugor do bohut durot hoda. Te duk lagodo no pai. Bhogoban Buddho hoi di de, Brahmonyore hotte. Ortat mane se hoda onore hoda jate hi dokke doronor, badi hoda olode amar je sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong mon age. Ei sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong monor jedakkani nahi aja thai, se akankha thai. Ei se aja akankha gani loi lutput oi tana nitto sindere sai, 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 nitto lage, lage, lage je jikkan thai, ei se jinissanor harone olode dukko. Badi idu hodo gele ai de. Jemen mone goro na, sa, je hadoni gururo manujor monor asa, manujor monor iccha, akankha gani no puroi. Te ekka te jai, ekkanattun ekkan jai, ekkanattun ekkan jai. Ta je guri hadoni gotte, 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 gotte ekkana guri pebo. Isu ekkana mono asa jokke purebo huji obo goi. Aro se jokke huji obo, aro ekkan hap baribo, aro ekkan perdos ebo. Aro se jinissan tara habu dubu, habu dubu, habu dubu hebo. Jokke se jinissan, peye jinissan jokke nahi nosto obo goi, se lokke birat soka hoto oi. Jemen murubbi gune pebar, jokke nahi mane ektal guri tap gotte, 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 jokke nahi butto pebo, ektal huji obo. Hintu se hujiyan dirgo din no thai na, jokke nahi 5 bojor puri puri ebo tar se asonan arebar doran aro thai. Ei se trishnattun senola se doran utponno oi. Se doranattun suk, dukko, mono duk utponno oi di. Je manucchottun trishna no thai, kaya, sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong mon, ei soronor proti trishna asokti je manucchottun no thebo, se manuccho tar ei je jinis padir proti, ei anir proti tattun asokti no thai. Asokti no thana harone tattun, trishna no thana harone tattun hi hoide? Dukko utponno no oi. Doro utponno no oi, senola. Ei senola Bhogoban Buddho hoi diye se hodagan. Trishnattun oi olode jabotiyo se jinissani. Ei je trishnagan asole amare hottoman je duk hosto de, Bhogoban Buddho hoide de senola arekkan hoda agede de. Trishnaganore seba pujo gurine guri manucchune ole, manucchune dirgho hal song guri guri thande, ei 31 lokobhumit guri guri thande. Hada hakkene, ei mane hulot, hakke emano hulot, hakke tijjok hulot, hakke norogot. Eibabei guri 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 thande. Jokke nahi ei trishnaganotun mukto obogoi, trishnatun mukto onar sathe sathe se manuccho te ar ei songsarot te jonmo no loi ar. Jemon Buddhogone, jara Buddho oyon, amar ei Gautam Buddho sumutto aro ektal Buddho purinirban lo, ojeyon doi. Se Buddhogono ebong tar sijjo mondoli jara jara nahi orohot oyon, igunor jabotiyo goda bekkune se trishna somule utpatito oye buli ene, taratun, tara nuo jonmo gore tara bondo guri pacchon, taratun ar nuo guri jonmo nei ar. Senolai tara ei hi hoide emano hule jebaro dor nei, norogot jebaro dor nei. Haron jonmobore puro totally nirod gojjon, tara songsarottun puro uttirno ojon, uttor ojon. Amar emon ekkan trishna, emon ekkan hi hoide ei oggenota, ami bar bar, bar bar jonmo lobar sai, bar bar, bar bar amar icchagan nitto bari bari, bari bari thebar sei, bari bar nange thebar sei. Nitto amar jen ekkan iccha senore suritatto gottong sei, nitto bana sen noi ami ludu budu guri thebar lai sei. Senolai ami ja kichu hamorot guri, ei se nojoriya bole hamorot guri bole ne, sob somoi hi hoide amar aro trishnagan ekkanattun ekka, ekkanattun ekka, ekkanattun ekka aro bari, baranattun bare jai, baranattun bare jai, baranattun bare jai. Jenor godiye amar ikkunu jemon tumi, ami ikku je mane jonmo je loye, ikkunu ami ja kichu gurir, ecche ja kichu hormo hormo gurir, iyeni olode iho jibonottei aro bej gurinei olode guride iho jibonottei petto palibar haman, somajot ekka dol obar lai, somajot ekka nang obar lai, ei bana songsaranor sili. Hintu otoso edokke dhoronor hadoni, edokke dhoronor hamoroj ami agediyo onek pala guri guri ecchi. Agedi jedok pala ami manuj oye, sedok pala amar somajot gom nang obar lai, somajot amare gurutto dibar lai, se hamani asole sokkeyo gojje. Ei jinghanibo janye guri ami pettotte hadoni gurir, asole agedi jedok pala jonmo loye, prottek jonmo bagine ami asole se hadoniyan gojje. Otoso hintu je no puror, nitto iyode je ami se hadoniyan je guri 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 thebe. Bhogoban Buddho senolai hoi dido manuchchunore, hoto mane eto hosto bitto gurinei guri, hene to anulo, oran noi. Hene to amar bol no pore. Manuchchunore aide, hene to bol no pore. Eto duk hosto gotte, gotte, gotte. To hene bol no pore. To hene borabor aro se jonmobo lobar mone hoi. To hene se hadoniyan gurer mone hoi. Jemon ikko mastore ei jinghanibot mastorgiri gorer. Mastorgiri guribatte tar hotto hadoni gora bocche, sigonottun duri lega lekke, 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 sikke, sikke, madade, madade mastor oye. Jedokkon song pension na jong sedokkon song je lega leganan tar no purebo, je lega madanan tar no purebo. Uju pension je buro oye certificate no pare, ei se lokke te sore lega madana, lega leganattun. None hodagan, thik ekei rup bhabe je ham gotte sar tui, duk hosto guri guri asole se dukkon ei jinghanibo te je mastor oye de, se hadonigan bana ei jinghanibo gojje de noi. Hoi kuti bola hoi osongkho lokko korlo, lokko bolla te sannye guri hadoni guribe hono ijeb nei, hintu nei je bol no pore, je gore, je gore, je gore. Aro porobottidi guri pebo, guri no pebo hono hoda nei, guri pebo. Hoi bolla ijeb nei. Jodokkon song ei jonmobo te totally bondo guri no pare, tar sei haman bondo odo noi, borabor guri pebo, oi guri pebo. Honodin bondo no obogoi. Ei senole Bhogoban Buddho hoide olode ei trishnaganore jiddur pare jadi gurinei somule utpadon gorana. Jei manuchchune tara iho jinghanibot siladi sorsa gurinei guri, sommok sriti jara nahi guribak, sommok somadhi jara nahi guribakkoi, tara ontor monor moddhe jokke nahi somadhisto chitto obogoi, se somadhisto chittor moddhe bidarson gyan jokke nahi pudi udibogoi, se bidarson gyan hoite prottokkho bhabe dorson gorede, ei jonmobo, ei buronagan, ei osugonagan olode asole onitto. Ei jinissani asole more ei jinghaniot bana bana dukko hosto dette tai noi. Asole ei je, ei dukkogane, ei jonmo, jora, byadhi, mrittu, ei dukkogan, ei 11gan dukko asole more bana ei jinghanibot dette tai noi. Onek jinghanittun duri asole di diye jette more ei dukkogane. Ete ei dukko denar mulotor haronanoi olode asole trishnagan. To senola mottun ei trishnaganottun mor mukto o puribo. Iyen babine obe ta hi olode sokkene te sommok sriti loi sob somoy te jai de. Arjo Ostangi margor pode obolombon gurinei guri se pode obolombon gora jokkene suru guribo goi, solokke tar ontor monanottun te hi ode ei ontor monanot te solokkene praticcha samuppada jinissan tar udoy oi jai oi. Buji pare. Sommok gyan oi, buji pare. Jokke bujibogoi, gyanan jokke dorson obogoi, sari aje sotto jokke nahi dorson guribogoi, se lokke te hide dugottun uddor oi jaiyo. Ei progga utpodo gora nai, bidarson bhabona gora nai, te dugottun uddor oi jaiyo. Sen ole prottekti manujor asole dorkar te. Onek jone mane hoito ami babi pari mottun ole, o, iye, hi hoide, se iyegan nei, paramigan nei. Onek jone babonde, are Buddho bondona iye no jane, tar hi aro bidarson bhabona. Buddho bondona no jane mane bidarson bhabona. Are Buddho bondona, ei, bidarson bhabona otte Buddho bondonar hi dorkar, hi relation age? Se manuccho Buddho bondona no bujje no jai, tai bile aro te bhabona hoda hoi. Iye, hi hoide balli sikke no sikke bade, matric porikki. O, onek jone sannye sinte no gorani, onek jone se hoda no honi. Are oi do, balli sikke no sikke bade tui matric porikka di no paribe do. Orthat hi dokke doronor? Tui bana bana tor ek jingani song tui bana bana dan sil, dan sil, siyot sutro made made thebe. No obo to, tottun ena bade tui je sana. Se pottan alada. Jemon hi dokke doronor, je munucchor bo hugi lega age, use goi Bangla lega di jodi, te jodi matric porikka dile fail guribo do. Hindi lega no sikke bade se manuccho jodi Hindi de porikka dile oi, emon ole ong na indi, jittur odo sat. Munucchor bo te jodi danor hoda dole guri hobor pai, silo hoda dole guri hobor pai, dano hoda yo hobor pai, silo hoda yo hobor pai, sutro guno bekkun pare, bondona guno bekkun pare, hintu bhabona ekbaro no gore, se manuccho nirban honodin pedo noi. Nirban honodin pedo noi. Hintu bondona yo no jane. De, bondona yo no jane, sutro yo no pare. Bondona yo no pare, sutro yo no pare, ebong tar sinokke hono hissu relation nei. Se munucchor bo bekkune sindi mon don hakan jirang sale. Asuni no tole hole lam di do. No holo nai. Doroni nidi nai ani. Ato age doroni. Bujila hodagan? Bondona guno bekkun jane, sutro guno bekkun jane, ebong ki siluno dole guri hobor pai, siluno dole guri palai, dano sangadik guri gojje, se manuccho ei jinghani botte honodin nirban pedo noi, jodi bidarson bhabona jodi no gore de oi. Bujjo hodagan? Hintu te bondona gun ikkoyo no pare, bondona gun ikkoyo no pare, siluno hobor no pai, hingiri palai sil. No palai no hongor, hobor no pai hongor ta de. Bujjo ni hodagan? Siluno hobor no pai, sutro ikkoyo no pare. Te judi bidarson bhabona loi, bidarson bhabona judi gore de oi, bidarson bhabona loi tar ei jinghani bot gyan pebar sombhabona age. Gyan pebar sombhabona age. Ei jinghani bot no ole hono ek jingane no ole ek jingane tattun hamakkai guri iye oi jabo goi. Ei nirbanan ei jabo goi jemen ikko iye Buddho jugo senokke dhoronor onekko dayok elakke, onekko bhante elakke, senokke hissu no bacche bade orohot oyon de. Jemen ei Mohapondokor be ikko elode Sulopondok. Hissu no pare. Tripitokko tare sigei didi udone, sigei didi udone, sigei didi udone. Ei Buddhore lak pene, te Buddhore jokke na lak peye, ta bebo mulota tare dede lami, tui judi jede ba lak ja, hoide. Mane 3-4 bojor song sigei dini iyot to ikko di line ni poda iye pujona mane tattun monot no somede. Ikko do ami amar boi puttok age. Sokke jugo do te bhante gunottun modi moi moi siga pore. Mane edok guri bojor tige sigei donne bhante gune to bondona un no pare, sutro no pare, hissu no pare de. Sei Sulopondhoke. Ete ta bebo Mohapondhoke dede lami ja hode jindi jeba lak ja. Ete ja, teyo jate habor pele me ai hon no hobo. Habor pele batte jate Buddhore lak pene. E Buddho ekkan duk pabar ekkan dede. Horaja horane, horane horajang. E se yon hoi hoi mane, jani ri adot iye gotto mollo. Duk panigan. E sen molle, molle, molle. Hala oye. Hala oye degette. O, a iyen hode edo dub elo, hene hala olo. Nichoi mor attanot hajor age. E attanot tuli ecche, mo hiyanottun ecche. E janye hode ekkan tar iyode onitto gyan ekko utponno onei oye. Ene ene bidarson gyan sumini orohot onei seret. Orohot oye sedok tok. Othoso hissu no jane te. De jemen arekko, arekko elode dayok Darusi. Ikko dayok elode Darusi. Sibe duniye te elode hono Buddho dhormo obolombi no elo. Te elode ikko langda bangda tare manye mane orohot mone hone seba pujo gorone Buddho utponno oye sunine juni jeyede. Ei berade berade Buddhottun thei thei dhormo hoda sunine juni. Dhormo hoda sunine juni te ei sot mane Buddhottun jalloi di jade somoyot ei di hujot, di huj bari burai, di ari hujot orohot oyede. Othoso Buddho bondona yo no jane, sutro yo no jane, silo hoda yo hobor no pai, dano hoda yo hobor no pai, se manuj. Hintu sibe jadi puri nirban lab gora hoye, lab guri peye, hiya? Hono jonmo bile te ottoporiskar dan no gorede. Na bile punyo hormo gorana dorkar na, sente punyo hormo gorana dorkar oi. Jodok porjonto mane orohot do obe. Orohot onei oi tor hiyade jinghanigan bhorpur guri bajibatte sele, manjore sahajjo sommol guribatte jodi sele tor ponchoskhandabo, ponchoskhandabo tor jeda raga pore. Onei oi je ikko jonmo loi ami, iyen ekkan ole kormor hetu oi tai oi. Amar ei jinghanibor moddhe hiyojonor iyet lamba, hiyojonor iyet badi oide honekta ase nokke dhoronor kormor hetu loi tani kothai. Ei se kormobore dol guribatte olode edokke dhoronor hamani gorede asole. Dan gorede, dan gorede se hetubo goribatte, punyo hormo gorede. Jemen Buddho jugor moddhe onekko orohot elak, nam gora nam gora orohot elak. Onekko orohotor nang sot jane. Na bile ami je boiyot boidde je bana je 80 jonor nang pei, bana 80 jon orohot elak noi do. Sot sot hajar hajar lokkho lokkho bhante asole orohot jonor nang sot jane di. Hiya, tarar ekka punyo ekka hom elode. Jigun mohoti punyoban, igunor nangani di, bana bana bej gurinei. Igun bekkun ago jonmo tara parami puri puri, puri puri enei, enokka dhoronor oinei. Haje sen ole jai hok, sroddhaban sroddhaboti dak dak upasok upasika brindo, ecche je tomar kalogoto iye getigunor uddeshe jeibabe tumi hiyode ecche punyo dan goror. Ei punyor phol jodi tara pebar moto upojukto jaga jodi thane, tahole obossoi pebak. Tara padok ba no padok, hintu tomatte do je upokaran do je borabor oi jalo, tumi do je hamakkai guri ei punyogan do je lab goror. Prottekti manuj asole mor pille punyo ena boji goi, mui jotheshto punyo ami, endokke dhoronor sinte gurinei guri, olo guri thanagan dorkar noi. Tattun borabor, borabor jittur pare tattun punyo kormo sompadon gorana dorkar oide hiya? Haronan olode, ei Bhogoban Buddho je jaga sare osongkho lokkho kolpo porjonto parami puri purun gurinei guri pure noi jer, ami hiyode ek pola di pola dai Buddho pujo gurinei guri, ek pola di pola dan gurinei guri amar parami puri purun oi jabo, sen hon obar noi. Bujjo hodagan? Aje sen olai, eh? Ecche ei je hiyode dano punyo kormo tumi ja hissu gurila, ei dano punyo pholani tomar ei gedi hudumoi jate lab goron doi, tara pebar moton upojukto jagat thele mane jate lab goron, ei asha kamona gorong. Ebong ei sroddheyo Rotonjyoti Mahathero bhante, sumotto sroddheyo Sumodolongkar Mahathero bhante dagi sumotto uposthit songhore bondona gurinei guri. Ecche yo tumi jidukkun nahi sroddhaban sroddhaboti dagi dagi ekka tubo yoge toma sidu yo mor jonmo ajamantra tubi yo dano ma silomoi baba name punyo rasi bitoron gurinei guri mor badi hodagan yo duje dilo.